Kullakanaka, arumt'asiñäni, jisa aka wakichäwimpiwa purt'anisipkarakta taqi jumanakataki, taqpacha markachirinakataki, maymaya municipios, jay uksa tuqinakaru chiqancht'ata jay ukhama, juk'ampisa akanakata juk'ampi qhanañcht'añäni. Ukhama aka wakichäw qallant'akasina, sasina, aka wakichäwix satawa, Jiwaspacha Markasxata Amuyt'añäni, sasina, kamisatix qallant'akaraktan ukhamarjama, jichhaxa aruskipt'añas wakisiraki maymaya tuqinakata, markasxata amuyt'añas wakisiraki, ukhamarjama, ukhamaxa sarant'añäni. Qallant'añäni aka wakichäw arumt'asisa, jilata Juan Tomás, jupampiw uksa tuqin jikxatasitaskaraki. Jilata Juan, kamisaki, askipachakïpanaya. Kamisaki, jilanaka, kullakanaka, aka wakicht'äw tuqisti, Jiwaspacha Markasxata Amuyt'añäni, sasina, sutincht'ata, ukatxa, Taller de Iniciativas en Estudios Agrarios y Reforma Agraria. Jilanaka, kullakanaka, kunayman provincias tuqinakan jumanakaxa uñt'apxaraktaw. Fundación Tierra, niyansa, pasir maranakanxa waliw irnaqt'atäna, kunayman provincias aka departamento de La Paz, provincia Pacajes, Ingavi, ukhamaraki Omasuyos, uka tuqinakansa wali irnaqt'atänxa aka gestión territorial, ukxa kunjamsa jiwaspachaxa uraq apnaqasna, ukanakaw wali amuyt'atänxa uka pachanakanxa, ukatxa jichhürunakamasa irnaqt'atakïskarakiwa kunjamatsa jichhürunakaxa aka desarrollo ukanakxa, comunidadnakasanxa autoridadnakamp chikt'ata, gobierno municipal uka autoridadnakas utjarakistu, ukanakamp chikt'ata kunjamsa nayraqatarux sarantaskaksna, uka amuyunakamp jichhaxa wasitat kutt'antiraki a través de Radio San Gabriel. Ukhamaw niyasa markachirinak, ukhamax jallallakïpana sañäni, qallant'añäni aka wakichäwi. Aka wakichäwinxa yamakisa maymay jawillt'atanakampi, ukhamaw aruskipt'ataskarakinixa, markasxata amuyt'añataki, kunatixa desarrollo, ukas utjañapa, ukxay taqinis thaqapxarakstanxa, niyasa municipionakasana, ukat ukhamarjamaxa, kunjamasa wakisix ch'amanchañaxa, taqi ukanakata ukhamax aruskipatänixa. Jisa ukanakat juk'amp arumsiñäni, akax arxayt'askañäniwa, jilata Juan, akax mä qalltawiwa. Pero katuqt'añäni, aksa tuqinkiwa jilata ingeniero Johnny Mamani, jupaw aksa tuqinkaraki, jupar katuqt'arakiñäni. Kamisaki, arumt'asiñäni markachirinakampi, jumankiwa. Yuspagara, kullaka Dionisia, ukhamaraki jilata Juan, kamisaki, jila kullakanaka, khitinakatixa llika tuqisa, jan ukchasti wayrampi chika ist'apta aka wakichäwi, jumanakaruwa arunt'anisma, mä aski pachakïpanay sasina, kunalaykutixa jichhürut uksaruxa wali arust'askañäni maymaya wakichäwinakxata, akaxa Jiwaspacha Markasxata Amuyt'añäni, uka wakichäwimpi chiqanchasiñäni, kunalaykutixa Fundación Tierra tuqi, ukhamaraki mä proyecto tuqi irnaqt'ataskiwa municipio tuqinakana, ukatawa wakisiwa juk'ampi arust'aña, uka jiwasa kunjamatsa markasxa juk'ampi jach'anchaysna. Walikiwa, jay ukhamata niyasa, jilata Johnny jupampisa chikancht'asiraktan, jilata Juan, jichhakucha qallt'añäni kuna tuqits jichhaxa aruskipt'arakiñäni, yamakisa akax nayrïri wakichäwikarakiwa anchhichha pachanxa, ukatxa utjistuwa wakt'ayata, walja tuqinakata aruskipt'aña, ukanakas qhanañcht'añasa wakisirakchispana taqi markachirinakarusa. Wali wakiskiriwa, mä amtäwixa objetivo, jisnakwaxa, aka programas radio tuqisa, jan ukhax llikanak tuqisa, comunidadnakaru purt'añawa amuyt'äwinakampi, machaqa amuyt'äwinakampi, metodología jisnaxa, nayra pacha, ukhamaxa, uñakipt'asa, ukhamaraki nayra pacharuxa, kawkharus sarapxañän ukanakas, ¿no? Qhipa nayra uñtasisin, ukhamaxya, jiwas aymar arunakas, metodología de trabajo jisnaw, ukhamaw irnaqt'ataskiraki comunidadnakasansa. Entonces, aka wakicht'äwinxa, jilpachasa jichhürutxa arust'apxañäniwa, kunatixa aka gestión municipal participativa uka tuqinakata, ukhamaraki políticas públicas municipales, jani ukhamakixatix nayra pachanakjama aka, kamsañasa, Ley de Participación Popular ukampixa, amtäwinakasa janipi ancha kusäkäntixa, ¿no? A nivel municipal, departamental, nacional, jisnaxaya, pero jichhürunakaxa yaqha kasta planificación ukanakarakipï utjixa, entonces ukanakar chikancht'asiña wali askixa aka urunakanxa, ¿no? Ukatwa wali askixa aruskipt'aña políticas públicas municipales, ukhamaraki planificación territorial del desarrollo, PTDI, ukaxa niyakirakiwa comunidades taypinakasanxa, municipios taypinakasansa niya amuykipxapxañasa, ukanakatsa arust'askarakiñäniwa aka wakicht'äwisanxa. Ukat juk'ampirusa, sapa marawa, planificación, sañäni, desarrollo ukanakaxa, POAs ukanakasa wali uñakipt'añatanwa desde nuestra comunidad, ¿no? Entonces, ukanakatwa arust'askañäni, ukat juk'ampinaka, participación y control social, ukax nayrax comité de vigilancia satakïnwa, Ley de Participación Popular ukampixa, pero jichhürunakaxa arust'axiwa participación y control social. Kunjamatsa jiwasanakaxa autoridades originarias, autoridades sindicales, como autoridad jisnaxa, kunjamsa jiwasaxa uñch'uksna, jan ukax irnaqsnasa, ukhamata kuna wakicht'äwinakatix utjkixa municipio taypinakasanxa, ukax chiqpachapuni jakirinakaru, yapumpi uywampi qamirinakaru, comunidadnak jakasiptanxa, municipio taypin jakasiptanxa, ukanaktak chiqpach askiñapataki. Jichhürunakax parlaptanwa, por ejemplo, municipios taypinakanxa utjiwa corrupción, sasin ukham arust'awinakaxaya, pero participación y control social ukaxa wali wakiskiriwa, jilpachasa sum nukhuña nayraqatar, ukatxa rendición pública de cuentas, ukanakaxa, nixay autoridades municipales, ukanakaxa ukhamak muniñaparux apnaqapkarakchitix, sino hay un plan, ukaxa POA, PEI, ukatxa PTD, ukarjamas uñt'at, ukanakasa, aka planificación nacional, ukaxa utjarakixa, ukanakar jam uñt'at, suma uñt'at, entonces, ukanakatwa aka wakist'awisanxa, arust'apxañani, kunaymani invitados, técnicos de Fundación Tierra, ukhamasa jupanakas purt'asnipkarakini jilanak kullakanaka, entonces, wali askiwa jichhüruta, a ver, wali askiwa jumanakaxa, qawqhanisa Radio San Gabriel ist'asipta, ist'apxañani aka wakist'awisa jilanak kullakanaka. Jichhaxa, arust'awañaniwa, antecedentes de gestión municipal participativa, ¿no? A ver, participación, planificación del desarrollo, planificación participativa, ukanakaxa, son términos técnicos, sisnaxaya, ukanakaxa, kunjamas jiwasanakaxa, chikanchasistanx las comunidades indígenas originarias campesinas frente a las autoridades del gobierno municipal. Kunjamas jiwasax irnaqasktana, ¿no? Uñch'ukistan, janich ukhamax alcaldenakasa, autoridades municipales sisnacha, muniñapakcha apnaqasipkaraji. Entonces, ukanakatwa chiqpachasa arust'awañani, pero kunjamatsa, o sea, ¿desde cuándo surge esa idea, digamos, ese concepto de gestión municipal participativa? Ukanakatsa arust'asawaykarakini, pero janir ukat arust'kasasti, wali wakiskirispawa, jikxat'aña, jilata ingeniero Johnny, jupampi aruskipt'aña, Fundación Tierra ukaxa, kawkhanakansa jichhax irnaqt'aski, kuna amtawinakampis irnaqt'aski, ninkhart saskayätanwa, irnaqt'atanwa, pasir maranakanxa, sañani 2005 hasta 2010, hasta dos mil quince sañani, kunayman municipios tuqinakanwa irnaqt'atanxa, por ejemplo, gestión territorial, estatutos comunales, ukatxa saneamiento de tierras, kunakas yanapt'atakirakin, pero jichhürunakaxa yaqha irnaqawinakampiw. Entonces, ukanakata, janiw, o sea, Fundación Tierra, janiw, o sea, machaqa institución ukhamakit, sino uñt'atawa aka departamento de La Paz, ukhamaraki yaqha departamentos, kaysa Santa Cruz, ukhamaraki Chuquisaca regional, Valles regional, Oriente, uka tuqinakansa Fundación Tierra ukhamaxa wali irnaqataskaraki, más que todo en la gestión del medio ambiente, ukanakas, ¿no? Entonces, ukhamaxa arust'añani. Ay, ukham wakt'ayataw markachirinak ukhamaxa, jichhakucha jilata ingeniero Johnny, técnico, ay, ukhamax niyas irnaqt'aski, qhanañcht'añani markachirinakaru. Ukhamax kawkhanakansa irnaqt'ataski jilata, jumankiw arux. Kiwa yuspaxara chiqasa wakisiwa qhanañcht'aña, kunalaykutixa Fundación Tierra, mä institución, irnaqt'askiwa walja municipionakana, jichhasti aka wakichäw tuqixa irnaqt'ataskarakiniwa, kaxa kunakitixa mä yanapt'ampi, ¿no? Aka proyectoxa satawa promoviendo una gobernanza local participativa para el desarrollo territorial sostenible, sasa, ¿no? Akaxa yanapt'ampi Unión Europea uksa tuqita, irnaqt'ataskiwa kaysa municipios de Guaqui, ukhamaraki municipio de Mecapaca, uksa municipionakana, ¿no? Aka departamento de La Paz tuqina, ukhamaraki municipios de Pojo, ukhamaraki municipio de Aiquile, ¿no? Kaxa departamento de Cochabamba tuqina, ukhamaraki municipio de Mojocoya, ukhamaraki Tomina, kaysa departamento de Chuquisaca, uksa tuqina, ¿no? Entonces, suxta municipio ukhawa irnaqt'ataski aka yanapt'ampi, aka proyecto, kunalaykutixa, aka sañani, aka maranakanxa, walja maranakaw pasawayxi, ¿no? Kunatï utjkawayki descentralización administrativa, aka Wuliwya markasanxa, pero utjaskakiwa sañani, debilidades, kunakitixa gobernanza, ukhamaraki sociedad civil tuqitsa faltaskiwa juk'ampi irnaqt'aña, ch'amañcht'aña, aka kunakitixa mä gobernanza local participativo, mä desarrollo territorial, sarantayañataki mä amtampi, ¿no? Akaxa desarrollo territorial sostenible ukhama, ¿no? Ukanxa wakisiwa ch'ullqhiñcht'aña, tanto a las organizaciones de la sociedad civil, ukhamaraki autoridades municipales, concejales, técnicos, purapat irnaqt'aña, ¿no? Kunjams juk'ampi nayraruxa desarrollo municipal ukxa nayraru sarantayaskaksna. Wali wakiskiriw ukhamaxa, ukat sipansa aka municipios tuqinakan irnaqt'ataskarakixa, Regional Altiplano, Fundación Tierra, ukasa ch'amanchaskaraki, chiqasa kunakitix wakiskixa, sañani jilatas qhanancht'askayäta jilata Juan, planificación, ukanakats juk'ampis aruskipataskaniw, pero, kunjamtix saskarakiyätan kuna kasta acciones, kuna kasta lurawinakas jichhax sarantayataski aka municipios focales, sisnati, ukanakanxa uksa qhanancht'akipunsa. Walikiwa, chiqasa, aka proyectoxa irnaqt'ataskiwa Fundación Tierra, ukhamaraki Fundación Agrecol Andes, jupanakampi khaysa departamento de Cochabamba, masitatam sart'akiwa akaxa Unión Europea uksat yanapt'apampi. Kunalaykutixa utjiwa kimsa amtanaka, jach'a amtanaka sañani, ¿no? Maysa tuqitxa ch'ullqhiñcht'aña kunakitixa organizaciones de la sociedad civil, sañani autoridades originarias, ukhamaraki autoridades sindicales, jupanakampi irnaqt'asina, akaxa a nivel de markas, a nivel de ayllus, a nivel de comunidades originarias, ukhamaraki centrales agrarias, subcentrales, kunaymana organizaciones de la sociedad civil, jupanakaru ch'ullqhiñcht'asa, kunakitixa juk'ampi yatxatasina, yatintapxañapataki control social tuqi, kunjamasa gestión municipal aka qhip qhipa maranakan sarantayataski, kunjamsa nayraru sarantaysna políticas públicas de desarrollo productivo, kuna kamachinakas wakisispa apst'aña, kunjamsa sociedad civil tuqitxa akaxa sañani autoridades originarias, sindicales tuqinakatsa, juk'ampi propuestas apst'apxarakispa, jupanakpachpa amuyt'asina, tantachäwipanakana, akaxa cumbres productivas, jach'a jikthaptaw tuqinakana, ukhamata sociedad civil ukaxa también sea mä sañani actor importante en el desarrollo productivo, en la gestión municipal participativa, ¿no? Maysa tuqitxa ukhamaraki irnaqt'ataskarakiwa con las autoridades municipales, ¿no? Akaxa sañani qalltasina alcaldes municipales, concejales, ukhamaraki funcionarios, kunaymana sañani direcciones, secretarías, jupanakampisa, kunjamsa juk'ampi desarrollo productivo, desarrollo rural, ukaxa desarrollo integral saraksna, ukaxa juk'ampi suma askirjam irpxarutaspa, qalltasina desde kunakitixa planificación territorial, ¿no? Akaxa plan territorial de desarrollo integral, ukaxa kunjamatsa wali askirjama wakicht'ataspa, kunjamatsa kunayman amtäwinakaxa uka taypin qillqt'ataki ukanakax phuqhataspa, kunawsanakasa uñakipt'aña wakisisnawa akaxa evaluación de medio término, ukhamaraki evaluación final, ukhamata mä chiq chiqsasa sañani desarrollo rural, desarrollo territorial, ukhamaraki desarrollo productivo, ukaxa utjaspa, ¿no? Ukhamatxa uka taypinxa walja amuyunaka utjaraki, ¿no? Akaxa líderes ukanaksa ch'ullqhiñcht'añäni sasa, ¿no? A nivel de técnico básico, ukhamaraki funcionarios jupanakarusa ch'ullqhiñcht'añäni a nivel de diplomado, juk'amp yatxatapxañapataki, ukhamata jikthaptäwinaka, jach'a sañani encuentros, cumbres, uka taypinakanxa wali yatxatxatasti, amuyt'añäni kunjamsa juk'ampi aka desarrollo territorial ukaxa irpxart'ataspa. Wali wakiskiriw chiqasa, markachirinaka, ukhamaxa aka wakichäw qallant'kasinxa, jaqinakatxa ñanst'añaxa, niyasa kunjamansa irnaqt'ataskatayna, chiqsasinsa ukaw munasirakixa, municipios jay uka tuqinakana, uka kasta yanapt'anakaw munasirakixa, jach'a amtanaka sartayañataki, akatxa qhipanakatakisa sasina, jilata Juan, ¿janicha? Chiqansa componiskiwa, mä arupi utjixa concepto, por ejemplo, fortalecimiento de capacidades. Ukarux sañ munixa, janikun janipin yatktantixa, yatisktanwa, ¿no? Aka Ley de Participación Popular ukax purt'anwayixa 1994, ukax jilatayaw, 1994. Entonces, ukatxa chiqansa municipioru sarxtan, autoridades municipales ukaru sarawayxtanxa, ukatxa yatiqawaytanwa, ¿no? Aka, ¿cómo se llama? Aka control o comité de vigilancia, ukatxa talleres, ukasa cumbres municipales, kunakas wakt'asawapunirakiwa, ¿no? Pero janiw sumapunïkarakiti, ¿no? Ukat uka yatiwinakasaxa, ukapi mä juk'amp ch'ullqincht'atanxa, ukaru sistanxa fortalecimiento de capacidades, ¿no? Kunatixa aka políticas públicas municipales, a ver, kunanakapunis wali askispax jiwasanakaxa nayraqatar sartapxañasataki, ¿no? Mä comunidadxa, por ejemplo, utjapxistuwa potencialidades económicas productivas, ¿no? Yaqhipanakax, por ejemplo, lecheros especializados, ukatxa yaqhipanakaxa aka sistema productivo diversificado, ukaxa apnaqastaskiw comunidad taypinakan, aka cambio climático utjarakit, uka jan walt'awinakas utjkixa, ukarjamas jiwasanakax sarxarasipkaraktan, pero uka thakhinxa wakisiw yatxataña, chiqansa, yatxatañawa, ¿no? Ukapi akaxa sañäni PTDIs ukanakax kunjamas wakt'ayaña, control social ukax kunjamas chiqpachapan jiwasaxa sartaysna, ukhamata desarrollo ukas utjañapata comunidadnakasan, municipio taypinakasan, ukhamataraki, ukhamaraki aka rendición pública de cuentas ukanakax. Taqi aka lurawinakax jilanaka kullakanaka, kamachirjama wayjatt'atañapa, ¿no? Ukarakiw yaqhip pachanakan janirakiw ancha qhanakit, a ver, rendición pública de cuentas kunakasa, ukaxa pachaparjama khay wakt'ayaschixa, aka sociedad civil organizada, sisnax comunidades, asociaciones kunakax munapxsnax kunapachasa, entonces, ukax wakisikirakispayi. Entonces, jiwasatjamaskiw jilanaka kullakanaka, aka fortalecimiento de capacidades, kamisatixa, anchitaxa Fundación Tierra, ukaxa Regional Altiplano, uka tuqixa wakt'ayaski, aka departamento de La Paz sisnaxaya, aka municipio de Huaqui uksan, ukaxa quta thiyanki uka municipio jampi, ukatxa municipio de Mecapaca, ukaxa provincia Murillo, uka tuqinkarakisa. Entonces, tantacht'atastan jilanaka kullakanaka, entonces, jiwasaxa, como tantacht'atjamaxa jiwasaxa nayraqataru sarapxañän. Entonces, uka qhanpach arunxa Fundación Tierraxa ukax ch'amañchañ munaskaraki, ¿no? Organizaciones sociales productivas, organizaciones sociales irpirnakarusa, entonces, a través de diferentes actividades. Ukhamapi markachirinaka niyasa, ukanakas qhanañcht'añasa wakiskarakixa, ukat jichhaxa jilata Juan ninkharaw jiskt'asiskayätaxa niyasa, kunatsa kawkitsa qalltarakixa, kawkhatpachasa kunjatsa wakiskirirakix niyasa arsuñaxa aka gestión municipal participativa, jay uka tuqitxa aka municipios kawkitix focales ukampi irnaqapkarakixa aka Fundación Tierra, jay uka tuqinkirinakax, ukat ukatsa wakisirakispa ukhamax qhanañcht'añaxa, chiqasa, kunatixa jiwasan nayraru sartañastakix como organizaciones sociales, como municipio, taqpachantakix wali wakiskiri aka tuqit yatipxañanakasaxa jilata Johnny. Ukhamawa, kullaka Dionisia, jila kullakanaka, markachirinaka, wakisiwa jichhürunakanxa juk'ampi yatintaña, ch'ullqinchasiña, ch'amañchasiña, como sañäni líderes, ukhamaraki organizaciones sociales, organizaciones de la sociedad civil, kunalaykutixa aka proyecto tuqixa, nanakaxa, aka como institución, proyecto taypi tuqixa, ch'ullqincht'añ munapxi uka muyunaka, ¿no? Akaxa gestión municipal participativa, ukaxa janiwa jichhakikiti, ¿no? Akaxa ya walja maranakaxiwa, 31 años, wali yatxatawi utjiwa, comunidadnakasana, municipionakana, kunjamsa sarantayañäni aka municipio, akaxa, pero aún ukamp walja mar paskipansa utjaskakiwa sañäni debilidades, ¿no? Ukatawa aka proyectompixa juk'amp ch'ullqincht'añ munata, akaxa organizaciones tuqi juk'ampi yatintaña, kunjamsa aka qhip qhipa maranakanxa planificación participativa, ukaxa sarantayataski, ¿no? Kunalaykutixa PTDIs, Plan Territorial de Desarrollo Integral, ukaw lurt'ataxi, ukarjamarakiwa taqi kunasa phuqt'atañapa municipio taypinxa, ¿no? Kunalaykutixa PTDI uka taypinkiwa proyectonakaxa, kuna proyectonakasa sapa mara lurasini, phisqa marana, pero entonces ukapachakirakiw wakisixa wali amuyt'aña, kunjamsa phisqa marataki wakt'ayañäni mä planificación a mediano plazo, kuna proyectonaksa, kuna jach'a amtanaksa qillqt'añäni PTD taypina, ukhamaraki uka PTD wakt'ayxasasti wakisirakipï luraña mä seguimiento, mä control, akaxa jach'a amtanak qillqt'astan, ukanakaxa phuqhasiskiti maratjama, maratjama, jan ukax janikich phuqxarakta, ¿no? Akaxa ukarurakipï wakisixa luraña control social. Ukhamaraki mä evaluación, ¿no? Porque aka Plan Territorial de Desarrollo Integral ukaxa thakhinchi, kunkanchayi municipiosana desarrollo, ¿no? Amtanaka. Janitix phuqkañänixa, janiy nayraru sartäwix utjkanitix, pero phuqañänitix kuntix amtan ukanakxa, uka phisqa maranxa, utjani mä chiqsa sartäwi, ¿no? Ukatapï wakisixa juk'amp yatxataña, kunjamsa wakt'ayañäni PTDI, kun lurañapa la sociedad civil, kunjamsa ch'amañcharakiñapa autoridades municipales, kunaymana sañäni, akaxa desarrollo territorial nayraru sarantayañataki, ¿no? Ukhamaraki, uka taypinxa wakisirakipï lurt'aña, ¿no? Akaxa control social, kunjamsa phuqt'ataski aka amtäwinakaxa, ukatsa ch'ullqincht'ataskaraki, amuyt'ataskaraki con las organizaciones sociales, ¿no? Ukhamaraki estatutos ukanakasa wakisiraki uñakipt'añataki, ¿no? Akaxa kunjamatsa como sociedad civil, control social uk sarantayataskaraki, ¿no? Kamachinakax sarakiw, ¿no? Akaxa sociedad civil jupanakawa organizt'asipxañapa, kunjamsa control social uk sarantayapxani, ukhamaraki kunjamsa presupuestos ukanaksa uñakipt'askaraktan, ¿no? Akaxa utjchixay mä presupuesto municipiotakixa, akaxa gobierno central tuqita juti, ukaxa mä techo presupuestario ukhama, ukanaksa kunjamsa chiqinuqt'ayataskaraki, y kunjamsa desarrollo productivo uksarux qullqinaksa uñtayaskaraktan, jan ukchaxa obra saktan, ¿no? Akaxa de cemento, kunaymana plazas, calles, avenidas, ukanakakis priorizaraktana, chiqsapiniti como comunidades rurales, como comunidades productivas, ¿no? Akaxa agriculturampi, actividad pecuariampi sarnaqasirinakaxa uchaskaraktanti waljpacha qullqi, uka desarrollo productivo nayraru jach'anchañataki, jan ukchaxa janikicha, ¿no? Ukhamaraki maysa tuqitxa nuestras autoridades municipales, ¿no? Akaxa Concejo Municipal, jupanakasa kuna kamachinaks apsuski, akhama juk'ampi nayraru sartañataki. Ukanakaxaya aka qhip qhipa maranakanx utjarakchixa, ¿no? Aka mä transformación sañäni kamachinakas utjawayi, autonomías ukanakaru puriwayxtana, entonces ukanakapï wakisixa wali arust'aña, yatintaña comunidadnakasanxa. Ukarjamawa aka proyecto irpxarutaski en coordinación con los gobiernos municipales, utjiwa mä convenio firmt'ata, ukhamaraki organizaciones sociales jupanakampisa en coordinación sarantayataskiwa maymaya talleres. Entonces ukarjamawa irnaqt'ataski. Wali ukhamax markachirinaka chiqasa aka tuqita yatipxañanakasaxa, kamisitixa ingeniero Johnny, pasa arxayt'askarakistu chiqsa sinsa, kunas wakiskirix ukhamax aka municipio tuqinxa, niyasa aka gestión tuqit arusiña, jay ukhama, ukatxa akanakasa markachirinakax ukhamaxa, chiqpachapuni kuntix muntan ukanaka jikxatañatakiraki, sasin ukhamax kamachinakas utjaraki jilata Juan, ukanakasa wakisirakchixay ukat qhanañapatakixa, ukhamar thakhiparjama sartañatakiraki, sasin ukat juk'ampinaka aruskipt'añanakasa utjkarakixa jilata kullakanaka. Amthapt'awaña la parte histórica jisnasa, kunjamatsa aka planificación participativa, aka gestión municipal ukanakasa jichhürunakamaxa, aka 1994 ukar purinaway ukatxa jichhürunakamasa arust'askaktana, ukhamata amuyasipini kawkharus sarañäni municipios tuqinakana, ¿no? Ukatxa amthapsnapï, por ejemplo, aka jisnaxa ya años 90, uka maranakanxa, utjaskanpï, ¿no? Akaxa prefecturas, subprefecturas, ukatxa municipios kunakaxa chiqansa markaw ch'itakïnay, ¿no? Municipios así, pero aka Ley de Participación Popular ukampixa mä municipiox janipï markakïxatix, sino que conjunto de población, ukax comunidadnak, ¿no? Ukhamaruraki aka descentralización y municipalismo, walja, bueno, institución ukanakaw desde el Estado, ukaxa municipionakasar purin ukanakax, ¿no? Entonces, aka pachanakanxa amthapt'añarakispawa aka Ley de Participación Popular, ukampiruxa, ukatxa aka utjarakiw, por ejemplo, Ley Marco de Autonomías, ¿no? Ley 031, ukakamasa, comunidadnakasanxa uka jilata Johnny amthapiskana, por ejemplo, jilpachaxa lurawatawa municipio taypinakasanxa obras de cemento, sañäni, ¿no? Comunidadnakasanxa kunas mayiptanxa canchas multifuncionales de cemento, ukatxa adoquinado de la iglesia, muro perimetral del cementerio. Ukhamanak wakt'ayawaytanxa akapach maranakanxa sañäni, ¿no? Jichhürunakaxa amuyawinakasax mä turkakipxañätan jilanak kullakanaka. Kunampis jakaptan jiwasanakax comunidad taypinakasanxa jist'asiñänaxa, entonces jiwasanakax jakaptanwa uywampi, yapumpi, ¿no? Guaqui municipio taypinxa jakatawa, por ejemplo, lechería ukanaka, ¿no? Entonces, ukanakaru chiqpachansa wali ch'amañchatañapa aka obras ukanakasa, proyectos ukanakasa, aka planificación participativa uka tuqinakata. Ukhamaraki municipio de Mecapaca, ukanxa jilpachaxa irnaqt'atawa con producción de hortalizas, ukhamaxa jilata Johnny. Entonces, ukanakaw chiqansa juk'amp ch'amañcht'añaspa aka urunakax, ¿no? Entonces, ukaxa wali askiw jilanak kullakanaka, uka tuqinakatxa amuyt'apxañasa comunidad taypina. Jichhax comunidadnakasaxa kunayman tantachawinakaw utjaraki, hay asociaciones de productores lecheros, ukanakatxa jani mayakïkitix mä comunidadanxa, ¿no? Utjiw mä comunidad, por ejemplo, kimsa, pusi, phisqa, suxta, yaqhipankanx payakis utjakirak. Uka kipkakirakiwa municipio de Mecapaca ukanakans asociaciones, ukanakasa utjarakpacha, arvej achuyirinaka, zanahoria achuyirinaka, ankuxa ukax asociaciones multiactivas satarakicha, ukanakas ukham wakt'ayataw utjaraki jilanak kullakanaka. Entonces, aka wakicht'awinakaxa uka jilanakar kullakanakar ch'amañcht'añatakiw qhanpach arunxa, jilanak kullakanaka. Jichhaxa, jilata Yuni, inas mä juk'ampi qhanañcht'añakichispa aka ley marco de autonomías ukaxa, kuna turkakipäwinakas utjawayi con relación a la ley de participación popular, ukatxa aka ley marco de autonomías ukampirus utjarakiw, por ejemplo, ley de gobiernos autónomos municipales ukanakampi, más que todo relacionada con el tema de la planificación y el desarrollo de la inversión productiva ukanakam, mä qhanañcht'añataki. Walikiwa, chiqasa wakisiwa, jila kullakanaka, yatintaña, jiwaspacha arust'aña markasxatxa, qhip nayra uñtasa, ¿no? Ukañawa qhanant'asktanxa, akaxa 1994 uka maranwa utjawayi mä transformación, sañäni, akaxa Bolivia Estado markasanxa, ukhamaraki uka maratxa jiwasanakaxa municipio taypinakanxa wali jiksnawa participtanxa, kunakitixa gestión municipal uka taypina, jiwasanakawa como comunidades, nayraxa uñt'ata como OTBs participtana, decisiones tumaraktana, kunanakarusa qullqixa ucht'atani, kunanakas lurt'asini, akaxa municipiotaki qullqixa purinki ukanakampi, ¿no? Entonces, utjawayiwa, sañäni, importantes avances ley de participación popular ukampi, ukhamaraki ley de descentralización administrativa, pero akaxa 2010, 2009 uka marata, ¿no? Akaxa machaqa Constitución Política del Estado ukampi, ukhamaraki 2010 mä machaqa kamachi mistsuwayi, ¿no? Akaxa ley 031, ley de marco de autonomías Andrés Ibáñez, ukaxa juk'ampi thaqhawayi transformar el Estado, ¿no? O sea, juk'ampi Estado ukaxa municipio, ukhamaraki gobernación tuqinakatxa juk'ampi jak'ata irnaqpan sasa, ¿no? Ukatawa aka machax kamachi, kunakitixa ley 031, ley marco de autonomías Andrés Ibáñez, ukampixa utjawayi mä profundización, ¿no? Kunakitixa akaxa descentralización. Ukatawa akaxa aka machax kamachimpi, akaxa kunakitixa régimen de autonomía saraktan uka taypinxa, jiwasanakaxa municipio taypinakanxa chhijllt'asxaraktanpi, ¿no? Kunakitixa nuestras autoridades municipales, ¿no? Alcalde, concejales, jupanaka, ¿no? Si bien akaxa, sañäniwa, ley de participación popular ukamp utjan ukhamäxanxa, entonces aka machax kamachi autonomías ukampixa juk'ampich utjkhincht'asiwayi, ¿no? Incluso yaqhip municipionakaxa kutikt'awayapxiwa autonomías uksa tuqinakaru, ukansti janipï yaqha kamachinakarjama wayxarusxapxitix, sino kunakitixa sus cartas orgánicas ukanakarjamasa, pachpa pueblos indígenas originarios, jupanaka irpxarxapxi, ¿no? Janipï chhijllxapxitix alcaldexa, sino ya pachpa estructuras orgánicas, ¿no? Ukaxa kunakitixa jach'a mallkus, jupanaka ukham irpxarxarakix municipio, ¿no? Ukaxa juk'ampi, sañäni, mä chillqtäwi, ukxaru utjawarakiwa presupuestos tuqita, ¿no? Si bien municipionakaxa katuqaskakchi, akaxa kunakitixa TGN tuqitxa qullqxa, Tesoro General de la Nación tuqitxa, pero aka kamachix sawayarakiwa municipionakaxa irtxapxaspawa qullqisitunakxa sasa, ¿no? Kunakitixa pueden crear, administrar tributos, ¿sí o no? Aka kamachix municipionakaxa, kunjamatixa autónomos ukhamäxapchixaya, entonces jupanakanxa wakisxarakipi thaqt'aña, qullqisitunak kawkhats mirtayxaña, ¿no? Akaxa ukatarakipi thaqtxapxi kunjamatsa municipioxa ingresos propios ukanïxarakispa, ¿no? Ukatxa utjiwa kunayman thakhinaka, sañäni, akaxa RUA tuqit, ¿no? Akaxa auto impuesto ukanak pagt'apxi, kuna uraqinakats pagt'xapxaraki municipio, patentes, kunaymana kasta, sañäni, qullqisitunakaxa irtataxarakipi, ¿no? Akaxa pachpa municipio jach'añchañataki, ¿no? Uka qullqinaka irtataki como ingresos, recursos propios, ukanakaxa wasitampi desarrollo ukar inviertiñataki. Ukhamaraki maysa tuqitxa utjawarakiw mä jach'a avance, ¿no? Akaxa, si bien pasiri maranakaxa con participación popular utjan concejales jupanakaxa, jichhaxa aka machaqa kamachimpixa, con la ley de autonomías, concejales jupanakaxa kamachinak apst'xapxarakispa, ¿no? Akaxa ya tienen la facultad legislativa, ¿no? Municipioxa es como un pequeño estado, ¿no? Nayra maranakanxa solamente los diputados, senadores, jupanakaki kamachinak apst'apxaspan Bolivia markan jakirinakatakix, jichhasti a nivel departamental, ukhamaraki a nivel municipal, concejales jupanakaxa municipiotakixa apst'xapxarakispapi kunakitixa leyes, ¿no? Leyes abstractas, ukanakaxa markachirinakaxa phuqhapxañapataki, ¿no? Waliwa faltaski akaru juk'ampi sarxataña, utjaskiwa debilidades, pero mä paso importante, kamachinak tuqixa jist'arawaystuwa jiwasanakataki, municipionakataki, jiwasanakpacha amuyt'asina kamachinak apst'asiña, Ukhamaraki akaxa recursos propios ukanak sarantayaña, planificación territorial uk jiwasanakpach sarantayaña, ukhamaraki kunayman amuyunaka, ¿no? Jiwasanakpachpapi aka autonomías ukampi juk'ampi municipio taypinakan ch'ullqinchasqna. Walikiwa chiqasa, ukhamata jiwaspachpa municipio tuqinxa uka posibilidad, sisna, ukaxa utjarakix ukhamaxa, kamisatixa qhanañt'askaraki autonomías ukhama, ukhamarjama sasin ukax wali wakiskirïraki, porque municipioruxa janiya mä khuskakikitixa, ¿no? Ukasti utjiwa municipios mayjay ukaxa apnaqasiwpas uraqisa, jay ukhama, ukatxa markachirinakapas forma de organización, ukas mayjaraki, ukatxa chiqas yapuchawinakas mayjaraki, uywachawinakas mayjaraki, ukat mayjay, ukatay wakiskirix mä municipion ukhamaxa kikipa organizasipxañanakapa, kikipa sartayapxañanakapa, akasta kamachinak ukax wakiskiriwampi, aka ley municipal ukanak apst'apxañanakapasa. Eso en el marco de las normas departamentales, nacionales, ukhamapachaxa jilata Johnny ampi, jan mistuñataki chiqasa, en el marco de las normativas utjkixa Bolivia markpachan jay ukharu. Jilata Juan. Chiqansa waliwa mä juk'ampi qhanañcht'awaña autonomía, ¿no? Ley de Participación Popular ukatxa una autonomía relativa jisnanu, ¿no? En ciertos aspectos, ukatxa aka Ley Marco de Autonomías ukampixa ya más o menos se da una autonomía casi plena, ¿no? Son mini estados, o sea, los municipios, ¿no? Pero particularmente, ¿en qué se refiere, por ejemplo, la autonomía municipal? Es lo que el ingeniero Johnny ha dicho, elección de autoridades. En el municipio, cada vez que llegan las elecciones subnacionales, en este caso, elegimos a nuestro alcalde y nuestros concejales. ¿Quiénes son ellos? Son nuestros propios hermanos, ¿no? No son, pues, sujetos que han venido de otro departamento, de otro país. Entonces, ahí radica la autonomía. Jiwaspachwa municipio apnaqasiñäni uka arunakas, ¿no? Ukatxa administración de recursos públicos, ukanakaxa aka coparticipación tributaria, ukatxa aka IDH, ukatxa ingresos propios, ukanakas utjakiraki, ukatxa uka qullqinakaxa irt'atarakipï, mayïwinakarjama sañäni, ¿no? Aka comunidad taypinakan utjiwa, por ejemplo, organizaciones sociales, comunidades, ukat jupanakampixa chiqansa wakt'ayatachixa aka PTDI, ¿no? Ukatxa aka machaq, o sea, kamachinakarjamax ni ancha machaqaxitax ampi, ukat uka kamachinakax vigente ukhamäkixa, ukanakarjamas, por ejemplo, la Ley 777 de Sistema de Planificación Integral del Estado. Entonces, ukarjamay aka wakicht'awinakas, ¿no? Ukatxa facultad legislativa, el Concejo Municipal, ¿no? Tiene la facultad de legislar, normar, ¿no? Es una especie de contrato social entre la sociedad civil y el gobierno municipal, ¿no? Ukatxa tenemos esa facultad legislativa a nivel de los municipios, ukatxa creación de la administración de tributos, kamistaxa ingeniero Johnny siskanxa, los municipios, las autoridades en este caso, tienen esa facultad, ¿no? Impuestos, por ejemplo. Comunidad que se yatisipanay, sapa maynis jilanaka kullakanaka, ¿no? Ukatxa ukaw autonomía, ¿no? Janiwa yaqha sañani, o sea, nadie nos puede decir ya no cobren o cobren o qawqs cobrop jat jumanakasantis. Tiene facultad en este caso, ¿no? Autonomía. Ukatxa autogobierno y participación ciudadana. Jiwaspach markas apnaqasiñan, ukatxa kamisatixa participación ciudadana, ¿no? Más que todo en las reuniones, tantachawinakax utjasistuxay, ¿no? Comunidades, ukatxa a nivel subcentral, central agrario, ukanakaxa, entonces a ese nivel también planificamos, ¿no? Gobierno municipal, alcalde, concejal, supone que es usted, a ver, o sea, mucho depende de las particularidades del municipio. A veces las organizaciones sociales es la que maneja prácticamente, ¿no? El tema de participación, control social. Pero hay municipios donde el ejecutivo municipal, legislativo municipal, más o menos, un poco andan medio apartados, ¿no? Kunakan conflictos, kunakas utjirakuta. Ukanak jilanaka kullakanaka yatisipanay, ¿no? Cohesión territorial, mä uraqikïtan, janiw uraqisax municipiox t'unxktaspati. Entonces, ukanakas amuyt'añakirakispaw. Ukanakam arxatt'awañäni jilanaka kullakanaka, entonces, jichhaxa, a ver, aka participación y control, janiw ukaxa mecanismos de participación existentes, ukanaka, o sea, ¿cómo participamos las comunidades, los productores, nuestras organizaciones sociales, en este, o sea, podríamos indicar cuáles son los mecanismos de participación existentes en nuestros municipios? Jilata Johnny. Walikiwa, jilata Juan, chiqasa wakisiwa, ukham arust'asinxa, akaxa gestión municipal participativa, políticas públicas, sañäni jach'a amtanaka, kunayman proyectos ukanak sarantayañatakixa, jiwasanakar amtasarjamaxa, arust'asina, ¿no? Akaxa sociedad civil, ukhamaraki autoridades municipales, jupanakam chikancht'asinxa, wakisipi jiwasanaka, ¿no? Akaxa markachirinakaxa participañasa, ¿no? Ukawa sañäni uno de los primeros mecanismos, sañäni aka modelo de gestión municipal participativa, uka taypinxa sarantayañasa, ¿no? Participar, ¿no? Akaxa jiwasaxa, kunawsatixa wakt'ayaski akaxa plan operativo o programa operativo anual, POA saraktanwa, ukhamaraki PTDIs, ¿no? Akaxa planes territoriales de desarrollo integral, ukanak wakt'ayaski, akaxa sañäni autoridades municipales jawst'ayki kunaymana sañäni akaxa encuentros sociales satarakiwa, jikthaptäwinaka, jach'a tantachäwinaka, ukaru sarantañasaw, ¿no? Ukawa sañäni un primer mecanismo, akaxa ch'ullqhinchañataki aka gestión municipal participativo, ¿no? Ukatawa wakisi, akaxa jiwasanakaxa, kunawsatixa POA wakt'ayaski, ukhamaraki reformulados, ukanaka lurt'aski, akaxa instrumentos de planificación, municipio tuqinakanxa apnaqt'aski, ukaxa wakisipi sarantañasa, ¿no? Pero ukat wakisirakiwa sarantaña amuyumpi, con propuestas, ¿no? Jani tantachäw ukurukix, sino utjañapaw un previo, sañäni reuniones comunales, reuniones zonales, reuniones distritales, ukhamatxa amuyunakaxa suma qhatikipayata, ukanak purintayxañataki akhama tantachäwinakaru, ¿no? Ukaxa, ukawa sañäni los principales mecanismos, ¿no? Akaxa como sociedad civil, ukhamatwa jiwasaxa kunaymana sañäni necesidades, problemas yatiyaraksnaxa a nuestras autoridades municipales, ¿no? Ukhamata qillqantañataki, ¿no? Poner en agenda, ¿no? Akaxa kunakitixa, kunaymana, kunjamatsa aka jan walt'äwinakasxa askichna, ¿no? Kuna proyectompiti, kuna política pública, kuna mä actividad, kuna obra ukampiti, aka sañäni jan walt'äwinakasaru, jan ukhaxa necesidades ukanakasaruxa aski jikxataraksna mä solución, ¿no? Entonces, ukanakaw principalmente sañäni, ¿no? Mecanismos de participación, ¿no? Ukaxa jiwasanakaxa yatiyañataki, ¿no? Nuestras propuestas, nuestras demandas, nuestras necesidades como comunidades, ¿no? Como ayllus, markas, centrales, subcentrales, a nuestras autoridades municipales. Walikiw markachirinaka, pachas jank'akiw sarantkarakix, ukhamatwa niyasa sarant'askaraktan jaruskipt'asa aka tuqinakata jilata Juan, ukhamaraki jilata Johnny, jupaxa Fundación Tierra, jay uka tuqita técnico, jay ukhamaras irnaqt'askaraki, ukatxa niyasa aka municipionakampisa irnaqaskaraki, ukatjama niyasa arxayt'askaraktan chiqas jilat kullakanaka. Pero ukampis, juk'ampis juk'anakas utjakipuniwa, chiqsasinsa aka participación, involucramiento sistanxa aka maymaya organizaciones sociales, productivas, taqpacha kasta organizaciones ukanakay ukarak chikanchasipxañanakapaxa, ya sea productivos, ya sea waljaxa utjchi municipio tuqinxampi, ukat jupanakay chikanchasipxañanakapaxa, ukhaman jupanakaxa conscientepxañapatak jani nayrax kamachinaka utjänxa, ukanxa jilïrinakak amtapxänxa, ukhamakitixa, ¿no? Ukasti taqpacha sectores ukaya chikanchasipxixa uka elaboración de planes, necesidades niya jumasaskayätaxa, jay ukhanakarjama. Ukat ukanakax qhanañapasa wakisiraki, jay ukhama ukataka jani jiwasax ukhamak qhiparapxañasataki, yaqhip pachanxa jilata Juan, qhiparaptanwa phiñasisa ukhama, kulirtanwa irpirinakatakisa, y ukham kunan walt'as utjikupachax, pero cuando nos involucramos, porque nuestra propuesta está ahí, ukat jiwasax ukham kankañampirakiya sara mayiraktanxa akax phuqhaspan sasin, ukhamanakay utjarakix, ukat aruskiñäniw chiqas kuna kasta beneficios ukanakas ukhama utjarakix aka kasta involucramiento de sectores utjix taqpachanita, jay ukanakats jilata Juan. Ukhamaxa jilata kullakanaka, ukata saraksna ukhamaxa, janiw ukakikitix solamente planificaciones, ukanakan chikanchasiñ, jan ukasti seguimiento, evaluación, todo el proceso qalltat tukuykamaxa chikanchasipxix taqin jilata Johnny. Ukhamawa, ¿no? Akaxa kunawsatixa ya aka wakt'ayxtan POA, ukhamaraki PTDI, wakisxarakipi luraña mä seguimiento, ¿no? Mä evaluación, ¿no? Ukatpi ukxarurakipi jutxarakix aka aruxa, ¿no? Control social sas, ¿no? Ukana jiwasanakaxa markachirjama como autoridades originarias, autoridades sindicales, comunidadnakat chhijllt'ata, ¿no? Organización taypinakat chhijllt'ataxa, kamachixa siski ukarjamaxa wakisirakipi luraña control social, ¿no? Seguimiento, kunjamasa uka amtanakaxa phuqhasiski, si chiqsapiniti amtanakaxa amtawayktan, qillqt'awayktan ukax lurasxiti, janich luraski, ukhamaraki obras, actividades, akaxa proyectos ukanak lurt'aschixa askirjamat phuqhasiski, pachaparjamat phuqhasiski, kunjamatixa qullqinakasa ucht'ata presupuestos, ukanakarjamati materiales ukanakasa ucht'ataski, contratos kunaymanas sarantayataski, ukanakarpï jiwasaxa como sociedad civil uñch'ukt'arakiñasaxa, ¿no? Control social lurañasaxa. Ukampipansa wakisirakiwa akhama obranakas lurt'asxi, maraxa ratukiw sararaki, ¿no? Pasxpanxa, entonces wakisxarakipï sarantayaña rendición pública de cuentas, ¿no? Kamachinakax sarakiwa autoridades municipales, alcalde, p'iqincht'ata funcionarios jupanakampi phuqt'apxañapawa, ¿no? Akaxa rendición pública de cuentas inicial, ukhamaraki rendición pública de cuentas final. Uñacht'ayansi, ¿no? Uñacht'ayasina qhawqha avances utjawayi, ¿no? Qhawqhasa ejecución presupuestaria, ejecución física, proyectonakas phuqt'asiwayxi, kunjamas sarantataski, ¿no? Ukanak uñacht'ayaxañaraki, ¿no? Ukansa sociedad civil, autoridades, jiwasanakaxa sarantxañasarakipï ist'iri uka informenaka, ¿no? Chiqsapiniti kunjamtixa autoridades municipales qhanancht'aski, informt'aski akaxa avances, ejecución, logros ukanakaxa chiqsapinit ukhamaski, mä ukham sañataki mä iyaw sasa, ¿no? Akaxa pronunciamiento, ukasa jiwasaxa sañasa chiqsti, ukhampiniwa, entonces ukaxa phuqhasiwayi sasa, ¿no? Akaxa pronunciamiento uksa jiwasanakaxa como control social, como autoridades sañasarakiya firmanakasampi, ¿no? Akaxa ukhamata presentxapxañapataki, ¿no ve? Akaxa a las autoridades correspondientes, Ministerio de Economía y Finanzas, uksanakarusa, ¿no? Ukhamawa kullaka, akaxa wali jach'aspawa, pero ukhamana mä uka resumen luraraksna. Ukhamaw chiqasa kanayrir wakichäwisan jaruskipt'askaraktan aka tuqita jilata Juan, markachirinaka, ukhamaxa ukxaruw akat qhipa wakichäwinakan jaratat'askarakiñäni, juk'ampi aruskipt'askakiñäni aka tuqinakat sasasina. Pero taqi aka luräwinakatxa kamisati qalltkayätana hasta mä gestión municipal, ukatxa participación, ukanak sistana, ukxaruxa ñasa utjaraki beneficios, jani aliqakix ukax pachapaqasnilaykukis wanktanti, jan ukasti hay resultados, beneficios, ukat kawknirinakaspas ukaxa, ukas wakisirakispay jilata Juan, janicha, aruskipt'awaña. Chiqansi ukhamawa, jilanak kullakanaka, ¿no? Mä juk'it también qhanancht'awañasispa aka mecanismos de participación existentes en nuestras comunidades. Jiwasanakaxa yatitastan comunidadnakanxa, sapa marasa autoridadnakaxa jiskt'asiptanwa, jichha maraxa kuns lurapxañäni, ¿no? Kuna proyectos aka POA qullqinakapis wakt'ayatani. Jani municipio ukax uñch'ukitakirakitix, sino que yaqha instituciones ukas utjaraki, ¿no? A nivel ministerio uka tuqinakatsa, jan ukax yaqha externas kunakas yanapt'irinakas utjaraki. Entonces, ukhat jiwasanakax qalltaptanxa, ukatxa aka mecanismos kunakaxa chiqansa jiwasan jak'ankaskiya, por ejemplo, cumbres municipales ukanakas, ¿no? Ukatxa formulación de presupuestos. Ukaxa sapa comunidadnaxa, a ver, kunas amtäwinakaxa, entonces uka amtäwinakax qawqha qullqisa, a ver, qawqha chanis munasi, ¿no? Entonces, pero gobierno municipal técnicos ukanakax uñist'ayapxaraki qullqimaxa ukhakiw sasinsa, ¿no? Ukatxa pach comunidadnakay uka mä aruxt'kixa autogestionario, ukax jupanak pachpay planificación, ukax ukhamaxa ayni sarañän sasin, jumanakaxa comunidad, jichha maraxa nanakar wakt'apkiru qullqisa, ukaxa jumanak jichhax beneficio ukham katuqt'apxaraki, ukax muyuniniw sasinsa, ukham amtäwinakas utjakiraki, ¿no? Entonces, ukasa kamachinakarjama mä, ukaxa wayxat atarkipi jani, ukham usilak apnaqaskarakitix. Ukat uka taypinakan chiqansi jiwasanakaxa chikañcht'asipxanaka, chikañcht'asiñasa jilanak kullakanaka, ¿no? Akaxa POA ukax wakt'ayasi, ukatxa PTDI kunakas wakt'ayasiraki, ukatxa más que todo aka audiencia de rendición pública de cuentas kunakan. Uka taypinxa no simplemente siendo autoridad podemos participar, sino que también como base, como, porque eso es el concepto de la ciudadanía. Taqinixa ciudadano ukhamästanxa, entonces sapa mayniw ukaruxa sarawaysna, ist'iri, jiskt'asiri, ukatxa janiw khitis jark'kistaspati, kuns jumax jiskt'asasin, porque es un derecho, sañäni aka participación ciudadana, uka participación participativa, ukanakas, ¿no? Ukhamaw jilanak kullakanaka, entonces, jutir wakichäwinakansa juk'ampxa arust'askañäniwa, amuyt'asinpini, ch'amanchasinpini, a ver, kunjamasa jiwasanakaxa sum wakt'aysna proyectonakas, ukanakas phuqasispa, ukhamata desarrollo ukas utjañapataki comunidad taypinakasana. Jay ukhamapï jilata Juan, pachax utjaspa juk'ampi arusiskisnaw, chiqas ukhamax tukt'ayañataki, kunakasta beneficios, ukhamaw juk'ita arst'awañän, ukat tukt'ayawañän, iwxt'äwinakampi jilata Johnny. Ukhamawa kullaka Dionisia, chiqasa pachaw jisk'aki, walikiwa, akaxa gestión municipal participativa, ¿no? Akaxa participaña, control social luraña, ¿no? Aka gestión municipal tuqiruxa jiwasatakixa wali askiw, kunalaykutixa ukhamatwa nayraru irpxarurakiñäni, sarantayañäni políticas públicas chiqsapini jiwasaru beneficieri, ¿no? Jan uka walt'äwinakas atipjañataki, pobreza atipjañataki, mä chiqsasa desarrollo utjañapataki, ukatwa participañasa, ¿no? Ukhamata ch'ullqhinchañäniwa kunakitixa democracia, ¿no? Akaxa jiwasanakaxa nayraru sarantayañasa, ukhamaraki qullqinakasa wali askirjama uñt'atañapaw, ¿no? Akaxa sisnawa asignación y uso eficiente de recursos, ukhamaraki mayor transparencia y rendición pública de cuentas, ukhamas utjaraki, akaxa municipiosnanxa utjarakini, ¿no? Ukhamaraki juk'ampi jak'ata utjaniwa irnaqäwi, ¿no? Entre las autoridades municipales, ukhamaraki sociedad civil, jupanakampisa, ukhamata markasa jiwasaxa nayraru juk'ampi irptañataki, ¿no? Sobre todo desarrollo productivo sarantayañataki, akaxa pobreza ukarusa atipjañataki. Walikiw markachirinak, jay ukhamat aruskipt'awaytan pachakixarakiwa, ukat janiwa akakïkaniti, juk'ampi wakichäwinakax jutaskiwa, jumanakatak wakicht'ata maymaya, kawkitixa municipios ukampi irnaqt'ataki, kikiparaki, kawkiritixa yaqha municipionakas ist'asipkarakistu, uñjapkasipkarakistu, aka redes sociales, jay uka tuqis taqi ukanakampi. Jallallakipana, ukhamax jikisiñkam, jikisiñkam jilata Juan. Jallalla.